Bapak membersihkan dang? Oh iya, ini semua Bapak mau kasih bersih. Duh. Sampai malam. Kita berpayung. Ih, Bapak, kita payung bukan di kursi sini. Bukan. Oh, ada. Mana, Bang? Nah, ini. Bau. Telepon apa tadi? Google yang tadi. Oh, 51. 51. Iya. Oh ya. Oke deh. Ada putih dan merah. Mau pasar apa ini harga di Reno? Ya. Mau pasar apa ini harga? Aku yang kasih buka. Iya, ih. Kate. Orang kunjungan di rumah. Ini tuh jadi perwakilan. Iya, ih. Kagak ada kunjungan pangan di rumah. Ya nggak ada. Apa yang memperhatikan ke kita? Ya. Begitu eh. Butuh perhatian dah. Kurungan. Ini harus tunggu datang. Banyak matitip. Titip apa? Ya, kan kalau saya kalau matitip ada yang berangkat bentar kata. Kau kan mau minta hadiah apa dari? Wah, ya sih. Dur. Hah?